Lo Gnalèi, la vouése di patoué, la lenva de la Fèira. Elena! Salut Félicie, que dzen de te revére. L'é belle passou eungn an. É que an! Eungn an de ten que l'é itoù fran lon. Poucho gnanca t'embrachì. Poudzo, Félicie. Fièn lo poudzo, poudzo, Elena, que t'ou que te dièyo? Té, comme te reste? Avèitsa, sinceramente, son po de demande a fé sit an. Ma djaque. Mal. Mal. Va to mal. Po la Fèira, po de sculteur. Que damadzo. Po de tapolette a atseté. Ma gnanca la pitchouda, te pou gnanca lamé alé fé di mi. Ma fan té rapai, lu liè a gente fen, alé a la fèira di pitchoù, tsapoté eun pèr de tapolette. Ista pro a mèizón, fièn eun pó coutsouza eunsemblo, fièn semblàn que l'é la Veillà, et voilà. Et voilà. Que disperachón, Félicie. Mi tot eun, Félicie, so, partèn no tchica avèitché la veulla, fièn to, alèn ba tanque i Bor, cheur que la crotta de Geppino é Tantino l'é iverta. Pai no béyèn an pitchouda goloù de vin brûlé, sen no itsaoude tchica l'estomaque é no fi pecó de bièn a la tita. Alèn, alèn. Te di, Elena? Ouè, cheur. Selón mé, coutsouza de sfros l'an beun organizoù, mé. No capèn. Prèn ten pe otre cou. Alèn vére. Alèn vére.